Комиын ӧткадысь водз гӧлӧсуйтӧм муніс 18 муниципалитетын, Сыктывкар да Емдін кындзи. Бӧрйысьысьясӧдз участковӧй комиссияясӧ пырысьяс воӧдчылісны вертолётӧн, снегоходӧн да поездӧн. Ставнас вӧлі 200 сайӧ маршрут. Ӧтиыс на пиысь Луздор районын. Татьяна Супряткина стӧчмӧдас. Выль пӧв видлавны бӧрйысьысьяслысь список, тупкыны новлӧдлан ящик. Тадзи быд пӧрйӧ туйӧ петігӧн вӧчӧны участковӧй комиссия петкӧдлысьяс. Кыдз ставыс прӧверитӧма лоӧ, петӧны туйӧ. Здравствуйте, Зинаида Ивановна, проходите, проходите. Паныдалӧны гӧсьтъясӧс шаня, нюмъялӧмӧн, пызан сайын. Спасибо. Спасибо. Вам спасибо, что мне не надо было ехать. А тайӧ нин мӧд котыр тэрмасьӧ йӧз дорӧ. Орысь посёлок регыд нин вермас орны ыджыд муысь. Ӧні воӧдчыны позьӧ сӧмын понтона поскӧд, а кор ю мӧдӧдчас, петны сьӧкыд лоӧ. Сійӧн сетӧны ассьыныс гӧлӧс олысьяс водзвыв. Голосую я с 18 лет. Ме гӧлӧсуйта 18 арӧссянь. Ни ӧти бӧрйысьӧм эг кольлы бокын, весиг кор висьлі вӧлі, ме дорӧдз пыр вӧлі волӧны. 10 бӧрйысян комиссия нуӧдіс водзвыв гӧлӧсуйтӧм районын. Волісны 26 грездӧ, списокын 1200 морт. Члены избирательных комиссий. Бӧрйысян комиссияӧ пырысьяс новлӧдлӧны ящикъяс аскӧдыс, наын ставыс тыдалӧ, нинӧм он дзеб. Водзвыв бӧрйысьӧм помасис, став ящикыс кутас куйлыны миян комиссияын, кытчӧдз оз помась бӧрйысян бӧръя лун. А гӧлӧсуйтан лун пансьӧ март 15-ӧд лунӧ и нюжалас воскресеньеӧдз. Участокъяс воссясны 8 час асылын. Лично я, конечно, сначала проголосую, а потом уже будем делать представление. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал, Луздор район.